Aicu mana tivelatan. Sikinona niamen a kakedrian katisangas. Tivelatan aya taicu. Aicu a vakela. Lako katisangas nu vakela mana lavi a, zane sikinona. Aya la marekutjitji nu mapadia ta salasala. Papsa aicu macai. Pilai. Aicu nia arati pinaya namatucu, au. Matucu, vakela. Mana pinaka vakela aicu. Aicu a mavan a sikivavuavu na vana aicu a namatucu a pinvatulu na pinasazawa taicu a legem. Na vana aya sikivavuavu. Aicu na kakedrian niamen a sicuayan a sikinona nga kakedrian. Kan o dua. Pai. Matazua, mana tavelatan vakela aicu sicuayan a kinasengseng. Matazua aicu a tucu, na vananga takipaneniti na masengseng tucu, situruturu anga sa kakedrian.